کجھ وچ رکھدے رکھائیندے وی آپ ہن، نہ پچے تے جھگا ہٹائیندے وی آپ ہن، مدعی نال رولا مکائیندے وی آپ ہن، مجرم نوں ونڄ کے چھڑائیندے وی آپ ہن، وت ٻہہ کے رلے کھوائیندے وی آپ ہن۔ توں سچی جے پچھنا ہے، غریباں دیاں عزتاں ہٹائیندے وی آپ ہن، ہٹائیندے وی آپ۔ نہیں، مکرر نہیں۔ میں بانی صدر پریس کلب کوٹ اسلام، انہاں دے حکم دی تعمیل کردے ہویاں عوامی من بھاوݨے دے خوبصورت شاعر جناب ساجد علی راکب صاحب نوں دعوت سخن دیساں کہ او تشریف لاوݨ، تہاݙیاں پرزور تاڑیاں دے وچ۔ ویکھے توں انہاں دیاں آوݨیاں ویکھے۔ تباہی کرسی۔ ہیلو، سامعین محفل، تمام دوستاں نوں راکب شاعر دی طرفوں السلام علیکم۔ میں اجازت لیساں، منظر خان ڈانگر صاحب میرے استاد نوں، سائیں جی اجازت ہے نا بھلا۔ عقیدتاً شعر، بھائی منور اقبال تبسم صاحب، بھائی شبیر چاند صاحب اور ایہ جملہ ٹیم، تہاݙی نذر میرا عقیدتاً شعر۔ میں مار کے جیو جیڑھے رنگ ودا جینا ہے، مغرور نہ بݨ توں جڳ اچ، اللہ ککھ توں راکب پھٹ لیندا، او بے ایمانی کر نہ وڳ اچ۔ نادرا سیال، بے ایمانی کر نہ وڳ اچ، اور ہئی بارہ بار قبر دا اوکھا، اور سچ ہوندا ای کملے سگ اچ، جے ماں پیو نوں راضی کر نہ سڳیوں تے توں خود ونڄ پوݨا اڳ اچ۔ ماں پیو تے بھیݨ بھرا نوں چھڈ آؤ، جے ساوریاں قسم چوائی ہووے۔ او ساݙا ہکو ہک تارا اکھیاں دا، پچھوں ماں دی حال دہائی ہووے۔ او اس کم ظرفے دا درخت ویکھو، او جئیں پیو دی کمر نوائی ہووے۔ ہوندی کتے دی راکب یار مثال اے، رہندا ساوریاں کول جوائی ہووے۔ بھائی شریف ارائیں صاحب، رانا وسیم اختر صاحب، منور اقبال تبسم صاحب، جناب بھائی شبیر چاند صاحب۔ پاندی نہ کر تینوں چیرا وسے وے، تینوں چیرا وسے وے۔ تیرے میں بندہ کام کھنجینا، اے تیرے نال دی دل یا نوکری دا، اے سارا ٹھیکہ ای سر تے چینا۔ تے بھاویں جیو جی، ہاں میں حاضر ہاں، اے بھاویں رڑ کے کماد چھلینا۔ ٹوکا چھکݨ تاں راکب دور دی ڳل اے، جو میں ٹوکے چ ہتھ وی دینا۔ ایم این اے صاحب، تہاݙی نذر میرا شعر۔ اللہ اتنا ݙیوے تینوں تے کائی شے نہ مکے، او میری راکب روز دعا اے۔ او میری شاعری دا توں مل گھت سٹیا اے، تینوں واقعی شوق سبھا اے۔ اور اللہ ساہ ساہ تیرے ہور ودھاوے، او تیرے گھر دا سوہݨا راہ اے۔ او تیرا شینہہ آلا دل اے، قسم خدا دی، او تیں بشر دی عجب وفا اے۔ تے تنبواں نال قناتاں سوہݨیاں لڳدیاں ہن۔ سڄݨاں دیاں سڄݨاں نال ملاقاتاں سوہݨیاں لڳدیاں ہن۔ او ٻیلیاں نال ونڄائیاں راکب زندگی وچ، ٻیلیاں نال وراتاں سوہݨیاں لڳدیاں ہن۔ ہاں جی؟ مہنگائی جیویں ونڄݨا ای اتے وت ڳئی۔ تبسم صاحب، ہر شے نوں لڳ پئی اڳ ڳئی۔ سگریٹ 110 دے ہو ڳئے، سئے بندے چھکاں چ ڳال کھلو ڳئے۔ اے سوچو ہا غریب دے بارے، اے بکھے سئیں ڳئے ٻال وچارے۔ نو دو راکب بڑے پنجو دے مہاراج ملکانہ، ایہو جئی کائی جا نہیں لبھدی۔ ہوٹلاں آلے ہتھی پمدن، 20 دی ہݨ چاہ نہیں لبھدی۔ بھائی منور اقبال تبسم صاحب، تیز میں ایک بڑا شعر ہے۔ آپے سݙ کے مینوں بے بھرمیا کیتا ای، اوقات وکھاوݨی نہ یا۔ میرے راکب چار شریک ہسا کے میری دھوڑ اݙاوݨی نہ یا۔ اے توں لاپرواہی دی حد کر چھوڑی، او بھاجی انج میں تے پاوݨی نہ یا۔ ادھی راتی تیرے گھر تائیں اپڑے ہاں، او کوک وڳاوݨی نہ یا۔ تے میں اوقات چ رہ کے ٹائم ٹپا، اے ودا کھٹیا کھانا ایں ناں دا۔ تیرے پلے راکب کجھ وی نئیں، او پچھوں تھاپڑا ای شودی ماں دا۔ تے مندا منگیں نہ کہیں دا زندگی وچ، او نی اوں چاوݨا بار گناہ دا۔ اے داں دا یا جیڑھا بھڄ ڳیا اے، کوئی 10 لکھ ݙیندا ای ڳاں دا۔ تے کدی اساں وی تے ہاسے سوٹ سویندے، او اتے قیمتی بٹݨ لوا کے، اڄ اوہے دھو کے پامݨے پئے ڳئے، او تنگ یار مہنگائی توں آ کے۔ ہݨ کوک غریب دی سݨدا ای کوئی نئیں، او کے کرنا اے رولا پا کے۔ مجبوراً راکب کھاوݨے پمدن، دوئے ݙینہہ آلے ٹکر تپا کے۔ بھا شریف، بڑی مہربانی۔ شبیر چاند کیڑھے ڳیا بھائی؟ اچھا، توں ایں۔ بھائی جان، نہیں کیا سمجھی پئی، تاں ملاقات کر ݙیندے ہیں۔ جوائی پیا کہے سوہرے نوں، بابے نوں مونجھ نہ سٹ ڳئے، اے گھٹݨ تک کونج نہ سٹ ڳئے۔ ایویں روز ستائی رکھدا، اے مٹھی جیل بݨائی رکھدا۔ ایندے کم کدی نہ مکے، دھرنے پمدے نے دے حقے، اس توں ویلا ہو نہیں سڳدا، ساوریاں کول کھلو نہیں سڳدا۔ ایندے نال کائی کرنی پوسی، وکھری کنی دھرنی پوسی۔ تقدیراً بڈھڑا فوت ہو ڳیا، برادری سوکھڑو ہووے پیا، اے ݙپ ݙپ کے رووے پیا۔ بابا مکھ موڑ کے جا نئیں، مینوں کلیاں چھوڑ کے جا نئیں۔ کہیں نال راکب انج نہ ہووے، او شالا پتر پیو دا ہووے، شالا پتر پیو دا ہووے۔ تے گرمی تاں ساݙی تباہی کڈھی کھلی ہے۔ سݨدے پئے ہو؟ گرمی تاں ساݙی تباہی کڈھی کھلی ہے۔ جتاں